ནོ་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་པོ་ལ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཉན་ཐོས་དང་རང་རྒྱལ་དེ་གཉིས་ཡོད་ཀྱག། ད་ཉན་ཐོས་དང་རང་རྒྱལ་ཟེར་མཁན་ག་ཟུག་ཅིག་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོའི་ཕྱོགས་ནས་བཤད་སྟངས་ཅིག། དེ་མ་ཡིན་མཁན་ཡང་དགེ་ལུགས་ཀྱི་ཕྱོགས་ནས་བཤད་སྟངས་དེ་ཚོ་སོ་སོ་སོ་ཡོད་ཀྱག། ཉན་ཐོས་ཟེར་ནོག་པ། ཅི་དང་། དཔེ་ཆ་མང་པོ་ནས་ཉན་ཐོས་ཟེར་ཉམ་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གདམས་ངག་པོ་ཉན་ནས་རང་རང་སོ་སོས་ཉན་ཐོས་ཀྱི་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་པར་གསུངས་པ་ཟེར་ནི་ཉན་ཐོས་ཞུ་ཏོ་ཞུ་ཟེར་ནོག། ཏོ་ཞུ་ཞུ་ཟེར་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པས་ཏོ་གསུངས་པ་ཟེར་ཏེ། ཡང་ཕྱོགས་གཅིག་གསུངས་ཀྱག། ཁོང་གདམས་ཁ་ཞིག་བཏང་ཀྱག། ཅི་གདམས་ཁ་བཏང་ཀྱག་ཟེར་ན་ཉན་ཐོས་ཟེར་ཉམ་པོ། ཧ་ལ། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་པོ། སངས་རྒྱས་ལས་ཉན་ཐོས་ཀུན་ནས་ཉན་ཀྱག། ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་ལས་མ་ནི་ལག་ལེན་བསྟར་མི་ཚུགས། ཏོ་ལ་ཅི་ཟེར་ནོག། ཉན་ཐོས་ཞུ་ཟེར་ནོག། སྤེ་ར་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་པ་ན་ང་ཏང་མིག་སི་ག་རེཊ་མ་འཐུང་མཁན་ཞིག་སི་ག་རེཊ་འཐུང་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཨ་ངོ་ཅོ་ལབ་ཅ་རྒྱབ་ཆོག་ནོག། སི་ག་རེཊ་མོ་ཁྱེད་རང་མ་འཐུང་ནོར་སྐྱོན་ཅོ་རྒྱུ་ཅག་པལ་ཧ་ལ། སི་ག་རེཊ་འཐུང་ན་ལོ་གནོད་དོ་ནོག། མཆིན་པ་གནོད་དོ་ནོག། མཁལ་མ་གནོད་དོ་ནོག། དེ་སྐྲ་ལ་མ་འགྲིག་པོ་དེ་པུ་མ་ཞིག་པོ་ཅོབ་ཅ་ཤེས་ཅོ་ཀྱག། ཡིན་ན་ཁོ་རང་སོང་ཚེ་སི་ག་རེཊ་ཉན་ཉན་འཐུང་མཁན་ཡོད་ལ་བ། འོ་དེ་ཙོགས་སི་ལ་ཉན་ཐོས་ཀུན་ནི་ཅི་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་རྒྱུ་སེམས་དཔའི་ཆོས་པོ་ཉན། ཁོ་རང་ལག་ལེན་བསྟར་མི་ཚུགས། འོ་ཏོ་ལ་དེ་ནི་ཉན་ཐོས་ཟེར་གི་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པས་འགྲེལ་པ་རྒྱབ་བཏང་ནོག། ཡིན་ན་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོས་འགྲེལ་པ་སོ་སོས་རྒྱབ་སོང་། ག་ཚོད་པདྨ་འགྲེལ་བཤད་སོ་སོས་རྒྱབ་པ་ནོག་ཟེར་ན་ཉན་ཐོས་ཟེར་ཉམ་པོ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་པོ་སངས་རྒྱས་ལས་མ་ཉན་ན་ཁོ་དེ་ནི་གདམས་ངག་པོ་གོ་ཐུབ་པ་མ་ནོག། སོང་ལེ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་པོ་སངས་རྒྱས་ལས་ཉན་ཁྱེར་རེ་མི་གཞན་པ་ལ་བཤད་དེ་ནོག། ཅི་གསུངས་ད་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་དང་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོ་གཉིས་ལ་མ་འདྲ་བ་ཅི་ལེ། ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོས་གསུངས་ཟེར་ནོག། རྒྱུན་ཞུགས་ཀྱི་འབྲས་བུ་ཕྱིར་འོང་གི་འབྲས་བུ་ཕྱིར་འོང་གི་འབྲས་བུ་པོ་ཐོས་ཏེ་མི་གཞན་པ་བཤད་དེ་ནོག་ཟེར། ཉན་ཐོས་ཟེར་ངམ་ཏོ་ཟེར་ནོག། ཉན་ཆ་གོ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ལ་ཅི་ཡང་བསྐྱར། རྒྱུན་ཞུགས་ཉན་ཐོས་ཀྱི་དེ་ནི་ཆོས་པོ་ཉན་ནས་ཏོ་ཉན་ནས་དེ་ནི་བཤད་པ་ཟེར་ནས་ཉན་ཐོས་ཞུས་ཟེར་ནོག། བླ་མ་ཙོང་ཁ་པས་ཅི་གསུངས་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ཧ་ལ། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་པོ་ཉན་ནས་ཁོ་རང་ཉམས་ཆོས་པ་ཡིན་ན་དེ་ཁ་ནི་ང་རང་ཅི་ཆ་ནོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་པོའི་ཀ་དགོངས་པ་ལེན་སྟངས་མ་འདྲ་བ་མི་འདྲ་ཡང་དེ་ས། ཅིག་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོས་དོ་རྒྱལ་ལ་ནོག། བླ་མ་ཙོང་ཁ་པས་དོ་རྒྱལ་ལ་མ་ནོག་ཟེར་མོ་ད། མཁས་པ་སོ་སོ་ལ་རྣམ་དཔྱོད་མི་འདྲ་བའི་རྩལ་མི་འདྲ་བ་དོན་སྟངས་རེ་རེ་ཡོད་ཀྱག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། དོ་གསུངས་པ་ཟེར་ནི་ཅི་གསུངས་ཟེར་ནོག་ཟེར་ཉམ་པོ། དེ་ནི་ཉན་ཐོས་ལ་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་སྟངས་དོ་ཅིག་ནོག། ད་དེ་ནི་ནམ་རྒྱུན་ཡང་མི་ས་གོ་